Class haning nuhaba ang bukhe. Skaha. Belang mukhang dori. Niya, nuhaba ang phaibin balik le nuhaba. Wan chon was le. Phaibin nang. Kuku kuku sundu suku. Kya, jing de. Jang kron la kya? Mit nai de na. Hi. Hello, hello. Tadi sa ang nang. Jang kron, ang nang kron na da meet sa ha. Hen chen hamlakha, le kron nang ba won maya. Samoi na sta le da. Ha, koi ne da. Social media ha. Kabo ani platform dong banse ang ini sung reng reng yang. Di usul la, khajala. Ning bidi jajao khashi. Ansan khajala ning jang goron dada. Ode. Ode, Happy New Year. Krip ke buna angis neng. Jo purana nahi na? Purana? Kau isu. Sambarau. Reels content manage tu moda. Khajala ang di jang goron ini. Thank you. Hama ada deh. La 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 la. La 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 la. Shilpa Shetty, Sonakshi, Shahrukh Khan, Karishma Kapoor. Ibla hera, Sonakshi na, oh, kina jangkai ibin bumu. Ananya Pandey. Oh, Ananya. Hubla Salman Khan jang Katrina dong ne. Apa, mukhang mushi. Mukhang mushi, mukhang mushi. Jibel belok lagi terga. Ya, me.